Yarzem tawwart. Ssalamu ɛlikum. Iwa, ma yeǧa ṣṣaf? Ha? Ṣṣaf. Lla, ṣṣef, ṣṣef, ma yeǧa ṣṣef? Ccef wa dinni ḥedd, qa weḥdi. Iwa barra, ruḥ, ar tiwecca teɛqeb-d ɣari. Men neḥṣel. Min t-yuɣin, tiwecca ɛawed yedwer-d. Ssalamu ɛlikum, labas mliḥ? Ma yeǧa ṣṣaf? Ma ṣṣaf? Lla, lla, ṣṣef, ṣṣef, mana ṣṣaf? Yessdewwex-ayi, yeǧa ṣṣaf, ṣṣef, ma yeǧa tmenya, ma yeǧa. Yeggi taɣec, ibedd xas, wejri, ibedd x yemma-s, nic, inna xas yeḥfeḍ. La kenna d yarru ca n ddusi nneɣni. Tiwecca-nnes yedwer. Iruḥ direkt, wa yesqarqeb, wa yeggi yarzem tawwart. Ssalamu ɛlikum. Wellah ma neccek ɛnayd. Xellini ssabab ɛnayd. Fek ddusi. Ma ana, Llah yaweddi, Llah yaweddi. Nhar-a wa nttiḥ bu yawar. Rebɛa n yewdan xwati lqaḍa ɣari. Rebɛa n yewdan ɣarsen awar. Maca aɣlabiya iḥenjiren imeẓyanen, lbara'a. Aḥenjir taḥenjirt, inna-c, marra tinni snawa. Aksi am waḥed ddusi nnec. Xzar min s ɣa d ḥta ɛaref ḥedd, Llah iɛawen. Inna-c, nɛam a sidi, awar qa d awar. Qa d tidet, wa yeǧi bu d axarriq. Qa mara tenni-d wah i uterras, qa d awar qa d wah. Mara tenni-d lla, qa tenni-d as lla. Awar ixeṣṣ ad yiri deg wawar. Xzar iḥenjiren imeẓyanen. Tbarek Llah, xmi d-ɣa inin ijj n wawar. Taḥenjirt truḥ ɣar yemma-s. Mama, taxeddant-nni ɣarneɣ teṭṭaw? Tenna-s lla a yeǧi, ma min ta di ɣa tḍu? Tenna-s qa sriɣ-as i baba yeqqar-as i txeddant, a taqubeɛt-inu, a tasekkwart-inu, twariɣ cem teṭṭawed cnaw lmala'ika. Qa aḥenjir ameẓyan min ɣa iẓar iqqar-it, wa yesxarriq xas ur. Iqqar-as i yemma-s, lla hu baba mi xes i tḥezzrin, tessiwḍen ssedda txeddant-nni. Ɣas rḥeq. Taḥenjirt truḥ tesseqsa yemma-s. Tedwer-d zi tmezyida, mamec tuɣa bnadem zman, mamec d-yexleq bnadem. Yemma, qa tenna-neɣ tselmadt-nneɣ bnadem mamec tuɣa zman. Tenna-s a yeǧi-inu, qa bnadem di raṣer-nnes mamec d-yexreq, amecnaw rqard. Ha tebhedir. Macin nexreq d rqrud? Wa d-niwi bu rexbar zi mermi tuɣa d rqrud. Lla yemma, wa yeǧi, xseɣ ad am-iniɣ rqrud. Lla tuɣa d cnaw urqard, qqimen izuṭan, igga tinni dir mi yedwer d bnadem. Wa tefhim ca tḥenjirt-nni. Truḥ ɣar baba-s. Tenna-s baba, aqa tenna-neɣ lmuɛellima bnadem mamec tuɣa yeǧa zman. Inna-s tuɣa zman yexreq ɛadi, lla yarruḍ, yeǧa cnaw rexxu, hadik ca n ssutra, ca n tkettant, ca n tmuwinat. Tenna-s maca baba, lla, qa tenna-ayi mama qa tuɣa-neɣ d rqrud. Inna-s a yeǧi-inu, a yeǧi-inu. Qa yemma-m tɛawed-am x raṣer-nnes, necc tɛawdeɣ-am x raṣer-inu. Ɣas rḥeq niɣ lla? Ammu itusa aci. Nhar-a yexs a tessiwred. Aqa aḥenjir ameẓyan yexreq-d ra netta ɣas tidet-nnes, sidi Arebbi ixezzar, kulci ixezzar. Aterras yemrec, aceffar. Izad iggurar, timec tcefaḍ, nhar-a tiwecca, nhar-a tiwecca, tumi ɣas ddist. Yiweḍ-d rweqt n tarwa. Ata ḥta a taru, nɛam a sidi, min ɣa yegg waryaz? Iruḥ itazzer u yeẓra rqabra. Bismillah, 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 haqa aḥenjir yexreq, twennit. Nhar-a tiwecca, nhar-a tiwecca, nhar-a tiwecca. Ufin aḥenjir yexreq. A ɛibad Llah, ɣas cchar. Ra ryaḥ lla, yexreq-d ammu lla. Imi tilɛawen ḍbyaḍa. Aya. Nna-n a nẓar aḍbib. Wwin-t ɣar uḍbib, min t-yuɣin, ma yexreq-d ammu ma d ameɛḍar, cwayt n masaxi, cwayt n reḥmu, yallah, bismillah, bismillah, bismillah. Yarzem ḍaḍ amezwar, ḍaḍ wis tnayen, wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa, yufa yucar txatemt i rqabra. Qad wa d awal, ad qad iqennew, twara nneɣni, ncallah. Tanemmirt. Tamaziɣt. Ay, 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 tamaziɣt. Aywa. Ay, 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 tamaziɣt. Ay, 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 wa tamaziɣt. Ay, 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 tamaziɣt. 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 Ay tmazirt, merḥba, merḥba. Ay tmazirt, berrkat, merḥba. Ɣ umuggar, muggar n taḍsa. Ay tmazirt, berrkat, merḥba. Ɣ umuggar, umuggar n taḍsa. Wa tamazirt, aywa! Ay, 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 tamazirt. Aywa, yalla. Ay, ay, ay. Ay. Tamazirt. Tamazirt. Wa tamazirt. Merḥba, merḥba, merḥba. Ay, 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 tamazirt. Ay, ay. Iwaliwen d lfayt d taḍsa. Acku d taḍsa, tella taḍsa, tella taya. Taḍsa d lfayt, i, iwaliwen. Tella taḍsa, tella taya. Wa tamazirt, hi! Wa ay, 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 tamazirt. Ay, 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 tamazirt. Tamazirt. Ay, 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 ay. Allah, Allah. Akkʷn isserbeḥ Ṛebbi, wellah ila akkʷn isserbeḥ Ṛebbi, bixir, bixir, berrkat, berrkat. Iɣra-yi yan igdam. Ih, ira ad ikcem ssehra n umuggar n taḍsa, taḍsa, nga-tent. Hiya, hiya. Hay, hiya. Iɣra-yi s tilifun. Bipa, bipa, isker bip. Nniɣ quoi, nniɣ matta ɣwa. Ur akkʷ isawel. Bac zeɛma nekki ad as-ɣreɣ. Ɣriɣ-as. Alo. Inna-yi a ssi Lḥusayn, inna-yi, ya Ṛebbi, inna-yi ssehra hiya ɣassa, inna-yi, a Ṛebbi, ma llant tiwriqin, nniɣ-as llant ɣ la caisse. Inna, uhu, riɣ l'invitation. Ikcem fabur. Tilifun fabur, ira ikcem daɣ fabur. Wakk, wakk, ayt tmazirt ma ɣ tellam. Ma ɣ tellam, wakk, wakk, ma ɣ tellam, wakk, wakk, toujours. Yeɛni, ṣṣaraḥa, ma kayn bas. Nniɣ-awen nit han taḍsa nga-tent nit. Ma kayn bas, maci muckil. Maci muckil. Ran kulci fabur. Walakin is a tɛezzuɣ s ayt tmazirt, acku tella lmselt, Bu Lbisri, Bu Lbisri isahem f liqtiṣad n tmazirt n daxel Lmeɣrib. Wellah ar isahem gis. Ih. Ar ak yakka kulci kridi. Lmakla kridi, iɣ therct ar ak yakka ma s tessaɣt ddwa, ḍḍew, yeɛni aman, ḍḍew, ntta ra ak ifk ḍḍew ɣir lkridi. Ma kaync lmzaḥ. Tisura n tgemmi ar tent taǧǧan dars. Iɣ tffuɣ temɣart, ɛafak iɣ d-yucka urgaz-nni fk-as tisura, kulci, kulci Bu Lbisri. Bac ad tẓert ki. Ih. Ur gis la TVA la hum yeḥzanun, ur d lmarciyat lkbar ɣir. Ih. Mul lbisri sul s ɣass. Kayn ɣir lkridi qlil. Ta ṭṭajin ɣ tḥanut, lbisri. Ɣir skyusi qlil.